Bonjour à tous et merci encore d'être avec nous dans cette émission de cuisine un petit peu changée puisque depuis une semaine, on a changé un petit peu l'émission de cuisine puisqu'il n'y a plus des grosses émissions d'une heure là. C'est des émissions généralement de 30 minutes grand maximum. Il y en a deux par semaine, une émission qu'on tourne les mardis et l'autre qu'on tourne les vendredis. Et donc, du coup, ben, comme la petite émission de cuisine, on diffusait trois fois par jour sur une semaine, ben, on s'est dit aussi la grande émission de cuisine, et pour laquelle on prend beaucoup plus de temps et beaucoup plus de moyens pour la réaliser, cette émission-là, elle est diffusée seulement qu'une seule fois par jour et à des horaires un peu différents. Donc, elle est un petit peu désavantagée par rapport à l'autre émission qui est Le Petit Plaisir Créole. Donc, maintenant, on a dit, on fera une émission de cuisine de 30 minutes et une autre émission de Petit Plaisir Créole, à peu près de 20 minutes ou 25 minutes en gros, hein. Donc, tous les semaines, on aura donc de la musique, de la cuisine et de la culture générale chez nous, mais qui passeront aléatoirement toute la journée comme ça pour laisser au plus grand nombre de téléspectateurs la possibilité de nous suivre, la possibilité de nous voir et non pas à des horaires bien précis comme ce fut le cas avec les émissions de cuisine, les grosses émissions de cuisine. En tout cas, aujourd'hui, on va cuisiner encore, hein, on va cuisiner. Alors, je sais pas qui va cuisiner, si c'est Toto, si c'est Bernard qui va cuisiner, puisque aujourd'hui, on est en comité restreint aussi. On a Andina Devi, Krishna qui sera là, Julie qui va nous rejoindre, qui restera aujourd'hui avec nous aussi. Sully Adam aussi qui sera avec nous. Enfin, pas mal de personnes. Moi, j'ai dit en comité restreint, mais quand même, notre comité restreint, elle est un petit peu élargi, hein. Bon, en tout cas, c'est le plaisir d'être ensemble, c'est le plaisir et la convivialité et de recevoir créole que nous faisons toutes les semaines ici chez nous sur Kanal Austral, hein. Ben, écoutez, nous, on part tout de suite et après, ah, je vous ai pas dit le menu. Je vous ai pas dit le menu parce que le menu, ben, je sais pas qui va cuisiner parce qu'aujourd'hui, on va rester dans un petit côté un peu chinois parce que on va faire un genre de sauté de porc. Ouais, de sauté de porc avec des légumes. Il y en a beaucoup de légumes, hein. On a des ambériques germées, ça tu connais, des champignons de Paris, enfin, énorme, énorme, énorme. Si on va trouver, parce que j'ai pas fini mes courses, c'est des brèdes, parce que là, après le cyclone, ben, il y a pas beaucoup de brèdes, il y a pas beaucoup de salades aussi, hein. Et cotomili, il faut pas compter trop aussi, hein. Actuellement, il y en a pas beaucoup. Donc, du coup, ben, on va faire avec ce qu'on a, avec les légumes de saison. Voilà, donc c'est un sauté de porc aux légumes de saison. Après, on va avoir aussi un poulet aussi, parce que je sais pas si on va le faire sauter aussi, ou bien si on fait un petit carry, parce que s'il y a quelqu'un qui mange pas de porc, eh ben, il faut toujours une alternative à la cuisine aussi. Bon, on se retrouve dans un instant, ok ? Allez, à tout de suite. Ah ben la, koman sa va ? Sa i di le bien, sa va ? Sa va, sa va, in ti sat isi, nou koné pa kisa i lé. In ti sat isi, ou koné pa kisa i lé ? Ben, le momon la pa la, rien, pèrsone lé pa la, la lès in ti sat la, parti. La, nou lé konm momon, papa lé la, nou ramas tout, la, nou ramas zanimo. Ben, nou tout zanimo i lé isi, nou koné pa kisa i lé. Ben, bon, oblizé, bonjour. Sa i alé, hein, kosa sa fé, hein ? Ah, listoir lé la, ben, ti bonjour tout demoun i okip zanimo, ki a kan mèm in kèr pou lé zanimo. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Erezman dayèr, hein. É amoin, big up mi gingn pa zot tout. Zot lé zanimo, moin. Ah non, lé zanimo, fo pa, parske i mank ke la parol pou parlé. Ah ouais, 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 sé vré. Hein ? Ke la parol. Lé mien la kaz, mon shien, i rouv la port tout. É an plis, bann séré a troi poin, fo soulèv poigné, sa, ou koné. Ouais. Mé li koné koman i fo fé. Ben, li apiy avèk son pié, avèk son dan, li trap le poigné, li machin. Donk, li la fini abim mon poigné. Mé li gingn rouv la port pou rantré. Ni an profit, di in ti mésaz ladsi, tout demoun i pran zanimo. Hein ? Kan zot i pran, asim zot responsabilité. Kit pa lé shien dan le shomin, abandone pa apré, parske i fé pitié, trouv tout lé shien dan le shomin, lé voitir i pas dési, sa la. Ouais, hein. Hein ? É sirtou lé nak. Sé in ti mésaz zanti, hein, sé pa méshan, hein. Sirtou lé nak, ou koné lé nak, lé nouvo zanimo de konpagni la, hein. Oui, ben. Lé jan, défoi, i pran, apré, sé i shap, ou trouv lézar dan le shomin, lé sèrpan dan le karo de boi. Kan ou gingn pa soigné la, ou soign pa. Ouais. Amoin mi di konmsa, hein. Ouais. Kan ou pran in nafèr, fo asim out responsabilité. Parèy, kan ou marié èk in madam la, hein, ou asim out responsabilité, ou néna zanfan, ou asim. Ben, zanimo kan ou pran li, fo li parèy out zanfan li. Voilà. Fo asim ali. Exactement, exactement, exactement. Merci pour le petit mot du jour. Ok, super. Alé, bon, é la, kosa sa fé la, la, nou sa fé, la, mi sa fé in ti nafèr avèk, in, koman i apèl, in ti ji de sitron, ouais, konm dabitid. Konm dabitid, la. É ou kolor ali avèk in ti pé siro de frèz zordi. Voilà, siro de frèz. É ou la vi, rogard sak mi la pri la zordi. Èske domoun i koné ankor sé koi sa, Bernard ? Mont ali in ti kou la. Sa, tamarin. Tamarin, tamarin, rogard sa. Sa, kan la bous lé pa bon, sa lé bon. Ma trouv sa dan in ti boutik zordi, in ti boutik shinoi. É li lé bon, hein ? Li lé bon, li lé bon. Ah ouais. Ben, é sa, moin, mi èm sa. Néna in ti pé de sik dedan solman, hein. Non, sé de la pat de tamarin avèk di sik a lintérièr. Ou pran ali, ou mèt dan in ti vèr, ou tourn ali bien. Ouais. Avèk in ti pé glason, ou tourn ali bien, ouais, dolo glasé, ou mèt dedan, ben, voilà. Apré, lé super. É i vann 20 santim d'euro le ti sashé konmsa. Ouais. É ben, tanzantan, kan ou na in ti kou de fatig, ou trap in, ou manz in konmsa, é i soulaz in ti pé, hein. Ouais, na in tèl boutik shinoi i trouv sa, hein. É pourtan, sa i vien de l'Inde, hein. Lé véyé, manzé de luil, alor ? Ah oui, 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 oui. Hein ? Ouais, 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 manzé de luil. Mé sa koz ékout, alé, la. Sa koz ékout, alé, la. Ok, ben bon. Mé bon, alor, bon, ben, ok, mi lès aou in kou de ji, alor, hein. Sé bon ? Sé in ji de sitron a la frèz, hein. La, mi sort le sitron, mèt dedan. Ou sort le sitron, hein. Bon, mé néna sitron la. Ok. Bon, alé, bon, mi lès aou, alor. Alé. A talèr. Talèr. Ben, na légim la. Ah, na tout kalité légim la, Toto, hein ? On va ranger un peu. Koman sa va, Toto, zordi ? Ah là là, dousman. Dousman, la, ou nétoy. Hein ? Manièr, ou koné, pou komans, kan ou kuizine la, hein, ou di, kan ou rant, ou rant a la plonz. Mé bon, kan ou komans, ou komans nétoy, kan ou fini, ou fini nétoy, hein ? A la plonz. Voilà. Apré, fé mizèr, i mont in ti pé. Ouais. Donk, mé lé la, a pé pré konmsa. Ou lé konmsa. Ben, hein, dakor. Fé la plonz. Eh, mi la vi lé bonpé légim la zordi, hein. Bonpé. Pétèt, hein ? Pétèt sa fé zafèr èk légim. Eh, ben non, néna bon Krishna, soi la, mé Krishna lé an karèm osi, hein, donk, sé pli pou sa. É, oui, bann gran bol konmsa. Sa, sé bann bol i trouv dan bann sérémoni malbar la, sa, non ? Ben. Ouais. La, mi sa mèt in pé zafèr, donk sa fé in sérémoni. Sa fé in sérémoni. Bon, ma vi na por, donk sa fé in ti soté de por o légim la. Ouais. Apré, na poulé osi, poulé, mi koné pa koman sa fé. Ou vien trouv in pé légim la, ben dedan. Dé navé. Voilà. Sé dé navé, hein ? Hein ? Sérémoni por, ki di, oui. Ben non, mé sé in ot kalité, sa. Ouais, in ot kalité. In ot kalité, sérémoni. Hein. Domoun i fé èk kabri, mé i pé fé èk zrak, pintad. Hein. I pé fé osi avèk por. Ouais, ouais. Avèk tout ki bouz, tout sa na le san, mé bon. Ah bon ? Mé lontan, té pa limin. Hein ? Ouais, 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 ouais. An Amérik santral, laba. Ben alor, hein, ben, lé bon. Donk, mi di pa fo. Ouais, ouais. Bon, ben, ok, alor, ben, ékout, mi gard in ti kou tout lé légim néna, voilà, lé navé la. Hein ? I paré ke navé la pi. Hein ? Sa, sé navé. Navé la ankor. Sa, sé koi sa, néna la ? Ben voilà, dé brokoli. Dé shoushou, dé zoignon vèr, apré dan lé sashé, in ti pé tout. La, na dé shanpignon de Paris osi, na dé zanbérik jèrmé. Anfin, nou va oir sa talèr, hein. Lé bon, Toto ? Alé, in instan. Hein ? É le poulé, di amoin sa, ou koné kosa sa fé avèk ? Nou va oir si la fin. Nou va oir si la fin, le poulé, hein. Sé pa li i port la piès. Non. Hein ? Lé bon, alor, hein. É le por, ou fine dékoupé le por laba, mi oi, li dan marmit la. Hein ? Andan la, hein ? Voilà, fine dékoup ali, ou la mèt ali dan in ti pé dolo. Ah, ou la lavé. Ou la lavé solman. Mèt dégouté. Mèt dégouté apré, hein, dan in pasoir, hein. Ouais. Ben, lé voilà, alor, lé bon. Mé pou lé kourjèt, ou anlèv la po. Bin. Hein. Ah bon ? É ou plish ali konmsa, alor ? Ouais. É tout konmsa, alor ? Sa, sé pou le poulé, hein ? Non. Sa, sé pou le chop suey, sa. Anfin, le soté, hein ? Ouais. Dakor ? Dakor. Tiens, in ti pé. In ti pé. Bien, ou fé zépis pou koi, la ? Donn in ti kou d'min, mésyé Toto, le gran, le chef cuisinier, la. Hein ? Ah, zot dé la, la, antan batay, fo gard kisa le chef cuisinier, zot dé. Ah non, moin mi vé pa, mi vé pa, moin. Ou vé pa pran le rol du chef cuisinier ? Ah non, sé pa mon métié, sa. Ah non. Ah bon, alor. Non, pa mon métié. Ok, alor. La, néna in ti kou d'min. In kou d'min, alor. Bon, zoignon, lay, alor, hein ? Ouais, parske, koman dir, zoignon vèr osi. Isi, nou néna in ékip, i antann, nou i donn lord. Nou gard pa kisa lé bon, kisa lé pa bon, nou. Nou, i donn lord. Dakor. In ti koukou Calix osi, in pé d'tan pou koi, vié, hein ? Ba oui, in pé d'tan pou koi, Calix, sa. In ti bonjour. Hein, li lé pri, li lé pri dan son football, li, la, aktièlman. Hein ? Ah, kan li sora fine démar ali de son football, li va ni. Ou koné pa osi, sé in bon antrénèr, sété. Sa pli bon antrénèr de gardien. Hein ? Sa, ouais, sa ke lé antrénèr konm antrénèr Paris Saint-Germain, non ? Hein ? Hein ? Ah, bin, kisa i koné. Bon, li. Bon, bin, sa va, alor. Sé bon, alor. La, sé lé brokoli. Sa i avans, sa i avans. Donk, dan in soté de por, lo pli lon, sé la préparasion de légim, in ? Mé tout parèy, tout parèy. Tout parèy ? Tout meni parèy. In, tout fo préparé ? Mé tout fo préparé. In. Bon, bin, sinon, fo nou ashté surgelé. Apré, nou mèt dan lo four mikro-ondes. Non, sa lé méyèr. Sa lé méyèr. In. Ok. Sa, sé lo méyèr restoran, sa, isi, la. Méyèr restoran isi, Bassin Labou. Bin oué. Lé karot osi, i fo éplisé konmsa. Mé isi, na tèlman éplisé, mèm an désèr. A oué. Lé karot, sé in obligasion, sa, dan in soté ? Non, mé sé in légim, sé in bon légim, an plis. Oué. Paré shinoi i mèt bonpé karot, in ? Sé in bon légim, sa. Oué. Toto, poukoué mèt dolo bouyir ? Dolo, poukoué mèt bouyir ? Koné pa. Non ? Sa i fé bouyir apré lé légim ? Bin oué. A, dakor. Lé navé ? Non. In ? Karot. Lé karot i fé bouyir avan, alor ? Non, bin, mèt dan lo sho. Omoin, konmsa, i pèrd pi lo tan. Non, sa i tandri in pé. Tandri in pé. Mé bon. Apré, nou néna bronkoli osi, parèy. Bronkoli osi, parèy, alor. Dakor. Shoushou osi, non ? In ? Shoushou. Mèt shoushou dedan. Avèk lo maksimòm de légim, non ? Non, sa i fo done koné. Légim de sézon, i di. La, troi sézon, apré siklone, in ? Donk la, i fo bouyir lé légim. Mé sa, sé pou fé in ti kari pou kèlkin ki lé an karèm, sa, non ? Non. In ? Sé pou lo soté mèm ? Oué. A. Ou mont amoin talèr ? Oué. Parske défoi, ou ramas momon atèr. Oui, souvan, ou ramas momon atèr. Donk, défoi, pa la pèr, ou. Bien, nou manz zépis, la. Oté, an plis, ou prépar sa prop, gard sa. Sa koman pou mon frèr Toto. Sa, sé pou lo frèr Toto. Oué. É. Prépar sa pou li. La, mi sa dégos sa pou li, pou li fé in ti soté. A oué, pou li fé son soté, é, soté, alor ke, ou i fé ali la. I fé ali in instan. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Oué, sa, é, mi an profit la, konm ou vé la, in. Oué. Fé in ti big up a Louis Carpaille é Jean-Jacques, ki doi rouv son truk sharkitri la. Lé bon. In ti, bin, in ti koukou a tout bann sharkitri de La Rényon. Bin, lé bon, la. In ? Dakor, ok. Voilà. Ladan, na zoignon, na tomat, na zoignon vèr, na lay. Zinzanm la poin, parske zinzanm, Toto tann fé laba. Zinzanm, ou koup ali an gro konmsa, parske konmsa, mix ali la. Bin, sa pou mon kari poulé. Sa pou kari poulé. Oué. Kari poulé o navé. Avèk lé déshé ke zot i fé avèk. Oui, o fèt, la, é i prépar lé zépis. Mé lé rès, in, konm lé rès dé zépis k'ou nétoiy, oué, ou mèt la. Lé déshé vèr. Sa, lé déshé vèr, ou mèt dan in konpos, si ou néna, é ou kit ali, é la, ou néna dé... In fimié pou mèt dan flèr. Flèr, déza, lé potaz, sa la, sé inkroiyab koman lé sipèr, koi. A bon ? A bon ? É par kont, la, mi di azot, in, sak kou zot mézon la fé konmsa, mèt zot la fé koté zot, apré mèt dan in konpos. Oué. Oué, oué, la pou rien lès atèr. Oué, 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 oué. Parske si ou mèt sa pou lo konpostèr, ou fo, ou pé pran in... Bin, ou sa, la Sinor, laba ? A oué, ba, ou travay la Sinor, mé sa, dé abit Sin-Pièr, koman i fé ? Sa, abit Sin-Pièr, na asirans, na TCO, na tout. A, donk dan lé kominoté de komin, banna, oui, i fo néna dé konpos, sé pa posib, parske, é bin, i di konmsa, pou in anvironnman dirab, é èt prop, sa la, i fo kanmèm tout La Rényon néna. Oué, oué. Donk la, pou sèt koté par isi, zot i koné ke sé la Sinor, mi fé pa piblisité la Sinor, mé sé la Sinor pou lo Nor. Dan lo Nor. Dakor, lé bon. Donk, sé lo méyèr konmsa, in. In konpostèr. In konpostèr. Lé bon. É vit, parske... Mé si ou abit dan limèb, la, pou konpostèr, pa bézoin, la, ou la pou in plant mèt dedan. Non, bin, banna i mèt dan lo fon, li mèt dan son ti bak, épi li sava dan lo fon, li vid, néna osi. A, na dé konpostèr o fon dé zimèb osi, alor. Néna osi. Dakor. É apré, la, si ou mèt sa dan in poubèl gri, par égzanp, na domoun i mèt dan in poubèl gri. Mé apré, kan ou kit lontan, ou azèt dot, apré, i fé ti vèr, i fé tout, sa i san mové apré, bon. A oué. Ou di, ou kit ali dan son konpostèr la. Oué. Li fé son fimié li mèm. Lé bon, alor. Bon. Bon, ok, alor. Mèrsi pou lansèyman. In ti koukou a tout bann marmay la Sinor i travay dan lo konpostèr, i travay sur la rout, ki s'okip tout sa la, in. Lé bon, alor. In ? Ok. Lé bon. Alé, sali. La, lo poulé. Ou la mèt koi, in pé siav solman dedan ? Oué. In ti pé siav. Oué, Toto, i koz pa tro, in ? Zordi, Toto pa tro an form, in ? Proshèn foi, la, in ? Avan ou va arivé, la, in ? Ma mèt aou in ti koin landroi. In ? A koté ou, laba, in ? Voilà, sa lé vèr laba, la, in ? Voilà, in ? Bon, pétèt li va koz in ti pé. Té doi ali in afèr, ma fé son zépis, in. A, ou osi té doi ali, alor ? Oué. Mé isi, tout lo moun, a shak foi k'i ariv, i doi Toto in afèr. Kan i fé zépis, oblizé. Voilà, la, sa fé revnir lo poulé, épi apré, sa fé in ti kari poulé, i koné pa ankor koman, in. Sa, lo poulé, kouzine a kèlkin, i manz pa pork, sa, in. Voilà. Koshon. Bin, sa, ti manz pa pork, i manz koshon, in. Oubien sinon, néna in pé d'moun i manz pa bèf, in, mé i manz du vo. Voilà, bin, tout lo moun i manz bèf. In. Ma pa rakont aou listoir, kan moin té an Frans dèrnièrman, ariv dan in restoran, mé fromaz rouz, la, néna bèf dedan. Fromaz rouz, néna bèf dedan ? Bin oui. Bin oui. Voilà. Rienk siav, tout lo moun la, in ? Oué. Rien d'ot, in ? Pa de poiv, rien ? Rien. Rien. Ça va, Bernard ? Ça va. Ou bay prop ? Ou pa pran, i fo pa fé de koukou. A oué, oué, la, mintnan, sa nétoy bar. Ba. In ? Sé bon, bin, nétoy bar. A, Toto la mèt in ti pé d'sèl dedan. A oui. In ? Mé li va mèt lo siav la, vé pa bonpé d'sèl, li va mèt d'sèl. A. Bin. Ou voi koi, se trik la, la. É, é, kosa ou té shanté, ou la, dèrièr moin, la ? Shanté, a, moin, mi èm bien sa, moin. Amèn tabala, a, lé bon, sa, pou mèt dan no pip. Ki fazor ? Ki fazor mèt dan no pip. A. La pip, sa ti fim la. A. Tansyon, domoun i kroi kan i di amèn tabala, amèn tabala, sé pou mèt dan no pip. A. No pip, a bon, sé lo pip, i mèt dan. Ou èm bien lo morso la. A, mé atann, moin la ézité, moin. Pas se morso la, sou Kanal Austral. Sé bèl é zoli, sa. Bin, épi apré, bon, Cliff lé vni voir moin o biro, a sa va konmsa ke, bon, néna tèlman de shanson osi ki parl in ti pé de tout. Ou gard Freedom tou lé zour, in, kosa i mèt, kan i ariv Noèl. Oui, mé déza sa, kan i ariv Noèl, oué, gèt morso li mèt. Gèt morso li mèt. In ? Non, alor, mé lé bien èkspliké. É taba, té, taba i plant. In. Kréol la, kan i di taba, sé dé taba i plant la, i trous ali, a, apré i kraz, i pé pa, i mèt dan no pip. In ? Dan no pip, sé la pip i fim, pou fimé. Voilà. Lé bon. Zot i amenn in pip la mézon, zot i amenn. Lé bon, alor. Bin, in, mé sa apré, fo bien bien kriy morso, desi la, ke l'alkol lé danzéré pou, anfin, pa l'alkol, la sigarèt, ou mèt, sé desi. Ou mèt in ti piblisité èk lo pip an mèm tan. In. Néna in pip, lo taba lé dedan. Lé bon. Lo moun i gingn pa di rien. Lé bon, alor. In, Toto, prépar in pé lo tin osi, la. In ? Sa sé pou out kari poulé, in ? Kari poulé, ou koman i lé la ? Ou mèt safran dedan ? Bin. Mèt safran, alor. Donk sé in kari, alor. Lé bon, in ? Lé bon. La, fé bien rouzir konmsa. In instan, nou va tout zépis, alor. Lé bon. Ok. Néna d'moun la arivé. Néna d'moun la arivé. Koman i lé, Sylvie ? Sali, sali. Sa va ? Trankil, sa va. É koman i lé, Madam Lozong ? Sali. In ? Madam Lozong. Madam Lozong. Oté, sa va, tout lé bon. Montre amoin in kou, out zong la, montre amoin in ti kou la. Eh ben, c'est qui l'adresse ? Au bout des ongles. Au bout des ongles ? Avans in ti pé pli pré, parske, Au bout des ongles, dan Carrefour Sainte-Suzanne. Ah, dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon. Alé, aboné laba. Alé, aboné. Ah ouais, pou lo zong, ou fé ? La min apré, i gingn pa fé sa, mé. I gingn pa fé sa, hein ? I gingn pa fé sa, mé. Alé, va, ou sé pa régol, ou mont out zong la. Alé. Sa, lo zong domoun i travay, sa. Sé rod la pay pou kabri, sa, hein, tou lé zour, hein, sé rod la pay pou kabri tou lé zour, sa, hein. Kabri, pou, sheval, tout. Sheval, tout. Bin, atann, alé voir in ti kou. Eh, Andina, Andina, hein, ah, osi, i fé lé zong ? Ah non, moin, non. Non, pa ditou, pa ditou. À l'occasion, konmsa, mé trè rarman, hein. Trè rarman, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ou la trouv tonton, gèt azot la, bra, li la pa di distansiasion, zot, non ? No fami, non. Ah, zot fami, ah, dan fami, la pa distansiasion, alor. Non, non. Sa, sé konm dan restoran, koi, asiz, ou la pa covid, kan domoun, ou na covid. Voilà, sé sa. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé Julie va arivé talèr. Oui, nou atann aèl la. Hein ? Ou atann ali. Alé, à tout à l'heure. Lé bon, alor. Ok, à tout à l'heure, alor. Eh, Toto, i kui déza, zafèr la, hein ? Lé bon, la, non ? Pa bon ankor ? In ti linstan. Ouais, ouais. Hein. Ou rajout safran, ou rajout zoignon, ou rajout lo tin. Hein ? Voilà. É la, ou rajout tomat tout de suite dedan, in ti pé. In vré kari kréol, sa fé, alor. Ouais. Ah bon. Sa, nou koné, fé nou sa. Donk, koman ou fé sa, i port pa la pièce, hein ? Non. Pa li port la pièce, hein. Nou atann anou in ti pé avèk li, mé pa grav, hein. Ouais. Voilà, la, ou lès tomat kui é apré ou mélanz ali, hein. Ouais. Ah, mélanz tout de suite, oh. Kari poulé fini, hein ? Ouais. Bon. Hein ? Ouais. Prèsk, i kui ankor in ti pé, hein ? Ouais, mé sa va bien. Sa va, ou mèt sa su lo boi ? Sa fé la tout de suite, parske avèk lé, Ouais, lé bon, la, lé bon. Hein, nou pé fé la tout de suite, la. Patrick la arivé osi. Dèk Patrick i ariv, la, in ti kou d'min, Patrick. Ou té prépar lo karay pou lo soté, la ? Ouais. La, ou té nétoy in pé, hein ? Oui. Mé bon, mé ou, la, dèk ou ariv, ou, toultan, ou lé machin, ou rès pa aspèr kui, ou, hein ? La, in ti kou d'min. Hein ? Lé bon. Érèzman, hein, parske ou rankont, si nou avé dé zan konm, non, mi dira pa. Hein, mi dira pa. Sully, ah, ou sa prépar shanpignon ? Ah, ouais, nou done in kou d'min. In ti kou d'min pou lo soté, hein. Nou mèt la min a la pat, nou tout, nou. Lé bon, alor, Toto, ou va fine mèt dori o fé ? Oui. Fini, alor. Lé bon, alor. I rès in ti piman, alé fé, alor. Mé bon, la ou sa shanj ali de plas, é, Patrick, tiens. Hein, ou sa mèt ali la dsi, la, sur le feu de bois, le poulet. Hein, é le karay sur le gros feu là-bas, au moins comme ça, voilà. Bah, hein. Patrick, mé li travay, li fé la kuizine tout avèk in sigarèt dan la min, non ? Hein ? Gèt ali, gèt ali, gèt ali. Li travay avèk in sigarèt dan la min, li. Li fé pans amoin mon papa lontan, hein. Papa, tout zafèr té fé dan in sigarèt dan la boush. Hein ? Ou koné parèy Lucky Luke. Ou koné Lucky Luke, Lucky Luke osi, non, non, li lavé la, tiens, sigarèt, la mèt in pay apré, hein. Bon. Rantanplan, Lucky Luke, Rantanplan, tout. Ben, voilà, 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 ben, hein. Mé bon, la sigarèt i tu, hein. Ah. Ben, i tu, hein. Ben. On va voir après. On va voir après. Lé bon la, OK. Ou fé rovnir le viann. Ou la mèt in ti pé poiv dedan é in ti pé de siav, hein. Rienk sa mèm pou linstan, hein. Voilà. Krishna, oui, in soté, oui, hein, in soté konmsa, avèk viann pork mèm, lé bon, non ? Hein ? Avèk la viann pork mèm, non ? Le méyèr sé viann pork, hein. Le méyèr sé viann pork, hein. Bon, apar si té manz bèf, mé la, nou lé malbar solman isi. La, i manz. Kar la, nou lé in ékip malbar, la, zordi. Eh, in ékip malbar. Ah oui. É la, sa mèt shoushou osi dedan, hein. Shoushou osi. Ouais. La shoushou, na dé shanpignon, na zanbérik zèrmé osi, regard la, zanbérik zèrmé. Ah, voilà. Fé tout d'in kou la, Toto. Ah oui, tout d'in kou, hein. Voilà. Sèl, non, pa de sèl, siav é poiv, hein. Ouais. Siav é poiv, hein. Mé sa osi, ou va mèt. In ti pé de sèl osi, mèt dedan ? Ouais. Bon, OK, alor. La viann lé bon pou fé in shop suey, sa ? Ouais. Sé la bone viann pou fé in shop suey. Pa tro dir, li ? Non. Krishna, kosa ou fé la ? Hein ? Dé ti karot pou fé soté. In soté ? Ben. É, ou fine mèt navé dedan, pa di amoin rien, hein ? Sa, eh ben. Angela, Toto la, mi gingn pi korizé ali, moin. Li gingn pi, a son az la, ou oi kan ou la fine pous tort la, li gingn pi drès ali. Ben, li gingn pi, li gingn pi. Eh, la, li di amoin kan li mèt navé dedan. Sé tro tar, li la fine mèt. Ben, li la pa konpri ke nou té fé in émisyon de kuizine pou domoun, hein ? Mé lé zoli, regard. Eh ben, lé zoli, lé zoli. Hein, navé. Oui, navé alor. Li lé navré. Li lé navré. Quel jeu de mots. Bon, ou noré pu dir moin, hein, in ti pé. Ben voilà, donk sé in poulé o navé, hein. É mi éspèr nora pi apré, hein, parske kan navé la pi. Ou mèt koi dedan la ? Zinzanm, karot. Zinzanm, karot. É li la di konmsa, sé ou le pionnié zordi, hein. Zinzanm, karot. Sa sé koi sa ? Lay. Lay. Hein ? Sa sé in shop suey kréol sa alor, hein ? Ouais. Voilà, hein, lay dedan, hein ? Zinzanm té koupé an lamèl, hein ? Voilà. Sa sé le brokoli. Sa sé pou done in ti pé le koulèr vèr sa, hein ? Sa sé koi sa, in ti pé maji ? Parèy, li lé pa tré shinoi, zafèr, non ? Parèy li done le gou. Parèy li done le gou. Sé bon. Ah ben oui, mé ou fé konm ou fé dabitid, ouais. Voilà. Bon, ou m'avé di an préanbil ke sété in kuizine shinoiz. Mé la, koman le shinoi sa rann maji laba, si li abit an Shine ? Hein ? Patrick, koman sa i fé ? Gingn pa, hein ? Patrick, sa out spésialité osi sa, hein ? Ah, lé kourzèt. Lé kourzèt sa, kourzèt sa, hein ? Lé kourzèt, hein ? É donk, prèske tout shop suey, ou mèt sa, hein ? Oubien la kantité sa. Ah, poulé, la pi néna ankor navé, anfin, koi, oui, sa mèm. Hein ? Lé bon la, hein ? Poulé lé pa dir sa, non ? Pa tro dir. Fé zoignon vèr dsi. Ah ouais. Apré, zoignon vèr, ma la gingné zordi. Hein, mé pèrsi, kotomili, la pi, hein. Mèm salad pou mon torti, la pi. Ouais. Ben, ma la gingné in pié salad a 1 éro 50, in ti pié salad. Ke landemin siklone la, nou diré la pi rien, in. Ou sa rajout antretan in ti pé poud maniok dedan. Poud maniok. Bin, in ti pé la poud maniok. Pou épési in ti pé lé zafèr, in. Lé bon. Apré, li lé bon, la, tonton ? Sa va, lé apré ? Non, non, lé bon. Lé bon, la. Krishna, kosa ou antrinn fé avèk piman, la ? Sa va èt dé bèk piman. Ah, zot dé bèk piman ? Ouais. Dé bèk piman, parske piman néna bèk, karé, bann volay. Sa, sa fé déyèr. I apèl sa la bèk. Bin, la bèk, bin. Apré, fo lav out min, in. Apré, mi lav mon min, bin. Dakor, ah oui, lé bon, lé bon, lé bon. In, parske si ou di adié in boug, ébin, ou madam, oui, in, out min, oubien si ou frot lo fron, ouais, si ou frot si son fron é tousa, pa bon, in. Pa bon, bin. Non, pa bon, in. Sé piman blan la kour, sa, in. Piman la kour. Ouais. Rann kont. La, dann tan sak konmsa, in boug noir konm moin, ki fé pous piman blan. In ? Imazine in pé. Ah, ouais, bin, lontan, nou tout lavé in ti, falé in ti morso pou fé, plant in ti zafèr. Kosa i fé ? In ? La sos koi ? Piman blan. In sos piman blan. In, dakor. Ou prépar tout la, alor ? Bin, ou koné, la. Lé oblizé prépar tout parske moin, nou manz midi, lé pétèt midi fine pasé, midi fine pasé. Bin, mé pa grav. Mé bon, alor, OK. In ? Kisa i fé piman ? Ah, Toto i fé piman. Toujour, mésyé Toto. Toto, bin oui, Toto, zordi, té a la kuizine, li la, in. Ah oui. Alé, bon, alor. Ah oui. Bon, dann in ti linstan, la, nou artrouv. Ah oui. In ? Bon, mi sa voir in ti pé Gilles Leperrier, nou sa koz in ti pé, nou dé li. Alé, bon. É apré, nou artrouv talèr. Ouais. Mé bon, bien, non ? Mé bon, OK. Super, mi pans pa in zenn konmsa, li va réisi laba. De tout fason, sé in kolèg aou, li. In ? Sé in kolèg amoin, li va réisi. In ? Li va gagné. Mé bon, OK, a talèr. Alé. Alé. Mé bon, nou la tout déza fé, alor. Tout lé pré, in, tout lé pré. Bien, tout lé bon, alor. Ah ouais, korèk, la. Tout lé paré, tout lé paré, tout korèk, la. Tout korèk. Ah oui, mèt in vann desou pou pa i sali mon nap é tout. Voilà. Té, zot la, zot i koné travay, zot, in. Sa, sé lé spésialis de mésyé Toto. Sa, sé son poulé o navé. Navé. Navé, in. Dakor ? Voilà, sa, sé lo soté de Toto. Soté, in. Bin, voilà, in. Sa, sé li ki manz pa de la viann, sé Toto mèm la fé. Voilà, in ti légim, in. Voilà. Sa, é sé lo piman de Toto. Lo piman, pi lo ri, pi apré, voilà, in. Manz pa la viann, in ti pé osi, mon frèr Titik, Patrick, Adam. Ouais. Lé kolèg i manz pa la viann zordi. Ah, bin, lé bon, alor. Donk, voilà. OK. Ouais, in ti big up pou zot, anou osi, nou manz pa. Bin, lé bon, OK. Voilà, bon. In ?